ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱳᱡᱽᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ, ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱜᱟᱱᱫᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱟᱱᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱟᱱᱫᱟ ᱜᱟᱱᱫᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱢᱟᱣᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱨᱤ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟ ᱥᱮᱯᱷᱟᱞᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱫᱟ, ᱵᱚᱞᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱚᱞ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱤᱥᱠᱟ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱯ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱥᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱮ ᱫᱚ ᱠᱳᱭ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱨᱮ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ, ᱟᱨ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱮᱠᱥᱯᱨᱮᱥ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱟᱹᱨᱥᱤ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱳᱡᱽ ᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱭᱳᱜᱽᱫᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱛᱚ ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱱᱴᱤ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱚᱞ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱠᱴ ᱯᱮ, ᱛᱟᱠᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱳᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱤᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ, ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱢᱟᱝ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱠᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱟ ST ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱨᱡᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱢᱟᱝ ᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ST ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱨᱡᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱚᱠᱟ ST ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱟᱝ ᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱱ ᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞᱤ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱯᱨᱚᱰᱭᱩᱥᱟᱨ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱯᱮ ᱯᱨᱚᱢᱳᱥᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱛᱟᱠᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱰᱷᱮᱨ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱢᱤᱫ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱦᱚᱲ, ᱥᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱡᱚᱝ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ, ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱱᱩᱭ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱚᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱟᱹᱨᱥᱤ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱩᱭ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱴᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱟᱜᱽᱨᱩᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱯᱷᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱩᱲᱢᱤ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱠᱚ ᱮᱴᱮᱠ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱮᱴᱮᱠ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱨᱚᱲ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ ᱵᱤᱪ ᱨᱮ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ, ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞᱤ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱚᱞᱤᱭᱮ ᱵᱷᱟᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱡᱤᱣᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱚᱲ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱤᱵᱟᱨᱭᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ, ᱚᱱᱟ ᱪᱚᱞᱤᱭᱮ ᱫᱩᱨ ᱠᱤ ᱵᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ 15 ᱥᱮ 20 ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱚᱠᱟ ᱫᱚᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱨᱟᱱᱤ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱯᱨᱚᱢᱳᱥᱚᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱯᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱨᱤᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ ᱛᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱥᱠᱤᱞᱚᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱨᱱᱤᱝ ᱚᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱯᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱪᱷᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱜᱟᱹᱭᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱜᱟᱹᱭᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱟᱵᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱴᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱥᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱯᱷᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱣᱟᱨᱛᱷᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱮᱱᱛᱮ ᱮᱥ ᱴᱤ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱡᱩᱲᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱯ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱤᱡᱤ ᱥᱣᱟᱨᱛᱷ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱡᱤᱣᱮᱫᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱡᱤᱣᱮᱫᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱮᱸ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱞᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ? ᱥᱮ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱠᱟᱱ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱚᱱᱠᱟ? ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱡᱚ ᱤᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱨᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱨᱟᱱᱤ, ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱦᱨᱤᱫᱚᱭ ᱨᱟᱱᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱢᱤᱱᱤ ᱦᱚᱞ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱤᱞᱤᱡᱽ ᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱞᱮ 21 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱡ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱨᱤᱞᱤᱡᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱥᱳ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱠᱚ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱟᱨ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱠᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱚᱠᱟᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚᱦᱚᱸᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱵᱷᱳᱡᱽᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱜᱟᱱᱫᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱟᱱᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱟᱱᱫᱟ ᱜᱟᱱᱫᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱠᱷᱤᱨ ᱨᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱤᱫ ᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱢᱟᱣ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱢ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱜᱮ ᱡᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱮᱢ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱰᱰᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱨᱤ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱤᱨ ᱴᱚᱞᱟ ᱱᱟᱣᱰᱤᱦᱟᱹ ᱨᱮ, ᱯᱚᱲᱮᱭᱟ ᱯᱨᱚᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱰᱤᱦᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱞ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱥᱮᱯᱷᱟᱞᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ, "ᱟᱢ ᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱢᱤᱫ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱞᱮ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱭᱟᱱᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱹᱭᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱦᱣᱟᱱ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱫᱟ, ᱵᱚᱞᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱚᱞ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱭᱟᱱᱤ ᱤᱥᱠᱟ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱯ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱥᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱮ ᱫᱚ ᱠᱳᱭ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱞᱟᱡ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ, ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱡᱤᱱᱫᱜᱤ ᱨᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱱᱫᱜᱤ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱯᱩᱨᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱚᱱ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱠᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ᱾ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱨᱩᱜᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱱᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱞᱟᱡ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱡ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱞᱟᱡ ᱦᱚᱸᱭ ᱟᱹᱥᱩᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱞᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜ, ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱮᱢ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱞᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱚᱸ, ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱟᱯ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱭᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱭ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱭ ᱪᱟᱦᱮ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱡ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱫᱟᱱᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱪᱟᱦᱮ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱡ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱢ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱟᱞᱦᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱵᱚᱞᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟᱢ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱞᱮᱵᱮᱱᱫᱟᱨ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱮᱠᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱨᱛᱷᱤᱠ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮ ᱟᱨᱛᱷᱤᱠ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱜᱚᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱛᱲᱟᱭ ᱮᱢ ᱮᱱᱟ, ᱥᱮ ᱢᱟ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱮᱢ ᱦᱮᱸ, ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱮᱢ ᱛᱟᱢ, ᱥᱮ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟᱧ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱚᱲᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱜᱚᱲᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱮ ᱯᱷᱟᱞᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱢᱚᱛᱚ ᱛᱮᱦᱚᱸᱭ ᱜᱚᱲᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱛᱮᱦᱚᱸᱭ ᱜᱚᱲᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱛᱩᱢᱫᱟᱜ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱚᱲᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱤ ᱚᱠᱟ ᱟᱯᱱᱟ ᱟᱯᱱᱤ ᱵᱤᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱪᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱟᱯᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱚᱲᱚ ᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱪᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱛᱷᱚᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱢᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱩᱨᱩᱢ ᱠᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱯᱷᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱳᱭ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ, ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ, ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱵᱟᱝ? ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱨᱳ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱠᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱧᱩᱢ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱧᱩᱢ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱠᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱧᱩᱢ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱠᱮᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱ ᱞᱤᱭᱟ ᱡᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱝ ᱧᱩᱢ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱝ ᱧᱩᱢ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱷᱚᱨ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱡᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱷᱚᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱧᱮᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲ, ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱷᱚᱨ᱾ ᱟᱢᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ, ᱯᱨᱚᱰᱭᱩᱥᱟᱨ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱪᱮᱛᱟᱣᱱᱤ ᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱛᱟᱣᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱞᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱴᱳᱢᱮᱴᱤᱠ ᱜᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱚᱰᱤᱭᱮᱱᱥ ᱨᱤᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮ ᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱠᱟ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱚᱯᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱚᱨᱵᱟᱫᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱷᱟᱞᱛᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱨᱛᱷᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱟᱨᱛᱷᱤᱠ ᱱᱩᱠᱥᱟᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱷᱚᱨ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱤᱥᱥᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟ ᱨᱮ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱦᱤᱥᱥᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ ᱛᱷᱚᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱥᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱟᱹᱠᱷᱤᱨ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱚᱲᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱵᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱢ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱟᱱᱩᱥ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱫᱟᱸᱫᱚᱜ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱷᱚᱨᱡᱽ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱚᱨᱡᱽ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱸᱫᱚᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱢᱮ ᱥᱮ ᱦᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱭ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱨᱮᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚᱭ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱟ, "ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ", ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ? ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱨᱮᱱᱟᱜ? ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱫᱚ ᱡᱮᱭᱥᱮᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷ ᱵᱟᱹᱱᱩᱢᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱚᱵ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ, ᱟᱨ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱤᱞᱥ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟ, ᱞᱚᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ 15 ᱥᱮ 20 ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ 30 ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱵᱤᱪ ᱨᱮ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ, ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱟᱥᱟᱹᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱟᱯᱮ ᱥᱣᱤᱠᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱥᱣᱤᱠᱟᱨ ᱠᱷᱟᱡ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱞᱟᱡᱽ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱩᱰᱩᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤᱡᱤᱵᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱤᱧ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱛᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱛᱟᱯᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱡᱤᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱤᱨᱳᱭᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱥᱠᱮᱛ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱫᱮᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱯᱮ ᱞᱤᱧ ᱮᱜᱮᱨᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱮᱜᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱳᱥᱴᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱮᱜᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱠᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱮᱜᱮᱨᱟ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱦᱟᱹᱥᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱵᱷᱟᱜᱤᱫᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱵᱷᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱵ ᱛᱟᱠ ᱠᱮ ᱞᱤᱭᱮ ᱡᱟᱭ ᱦᱤᱱᱫ, ᱵᱚᱱᱫᱮ ᱢᱟᱛᱨᱟᱢ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾